Ka siga Moniti. Wait, wait. Yadra, ni yadra, ni bula vinaka. Ho, ho. Hey! Yadra vinaka na noa tui. Ho! Ho! Ai, ai, ai. Moniti ni koda marau tiko. Mo ni vinaka vei kemuni na vuni cakacaka, loma ni vale kuro, loma ni lori, loma ni taxi. Qo na dada ni sivo mo ureda. Dada ni batabata sa ke tiko. Yadra vinaka Josh Mats. Andi Ailele. Tota mai na mu like, heart, share. Ho! Yadra vinaka Alesi Raula, yadra vinaka tavale, yadra vinaka Fals Pilimani. Hey! Kosili, kosili, kosili. Kosili. Tusi, tusi, tusi. Ko bula vinaka na Baravi ke mo tuka sina toka yadra vinaka. Bula vinaka mai Tokoriki Island Resort. Sarai Makoroi yadra vinaka, Laisani Bui. Laisana Bui Ruby yadra. Yadra, yadra kece, yadra kece Filomena yadra. Hello. Gol, gol, gol. Hello, hello, hello. Hello, hello. Eh, arma roba. Hey! Josh Watson, vinaka Ben, Kuritabu yadra, Filimoni. Oi. Oi. Dina. Yadra noda Ouch Palagi Show, dua na mataka vou, kerekere macawa vou sa toka matada. Right. Moniti na ika 16 ni siga. A very good morning to those of you who are tuning in in the live stream of VTFM and also those of you in the bus, in the taxi, in the minibus. Those of you are still blanketing yourself. Io. Tiko sara na ko tutu saka sena ko ali kada blankata. Io. Tutu ka naka bastere job karo. Yadra vinaka vukina mo levu mai Baravi Votua mai Nadroga. Yadra vinaka. Yadra vinaka na IX 851. Isa. Sa ke qo levu kere toro mo mata veo kani Lusi Tuvere. Io. Yadra vinaka na staff taucoko ni Tokoriki Island Resort. Na girls, girls. Kakua na Spa Girls. Oh, Spa Girls. Ni Tokoriki Island Resort. Dou sa yadra dou bula vinaka. Wai sa ke qo levu yadra vinaka na loma ni IX 851, Serena Crew ni IX, dou sa yadra dou bula vinaka. Yadra vinaka Temesi. E, yadra vinaka kemuni kece sara wekada ni veitokoni voli mai qo na live Facebook page ni VTFM. Right. Vei kemuni na traffic tu na gauna qo. Ia. Ia, na itutu vei kemuni kece sara wekada mo vota ni levu sara era kauwai sara tu kina gauna qo. Ia. Na Lunar Eclipse ena yakavi nikua. Donu vinaka sara. Donu vinaka sara. Gauna qo na ratou dau veidonui kina na tolu qo. Na matanisiga. Right. Na vula. Kei na vuravura, na gauna dau iliu. Io. E normal qo, io, o matanisiga me cilava mai na vuravura. Io. Ka mai rarama kina. Ia. Io. Qo, na kedrau maliwa sa na takoso vula. Io. Sega na vuravura tu i loma. Io. O vuravura tiko i loma. Io. Sa dina. O vula, io, sa me cilava tale mai na veimama ni vuravura. Oi, okay, okay, okay. Ko na siko ena Facebook page. Right. Ena mataka nikua. E sa tiko kina na itukutuku me baleta na Lunar Eclipse ena yakavi nikua. Donu vinaka sara. Temesi, vica na kaloko. 5:39. Ya, qai waraka toka. E? Ko ni waraka na bogi, nanuma ka cau na qai tini tale i meke. Meke cava? Esi. Okay. All right. Okay. Okay. E, Temesi, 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 mai. Tamata na nomu kaya na mataka nikua. Right. Eri na kolia, toka kila tale na matamata. O, tukai. Io. Io, na buidra. Io. O sa mataka ni ra katakata. Io. Ko e duli vabalavu. Io. Io. Ni batabata era. Io. Era na bika tale mai vau. Rere, rere, rere. Na buli na vaka na tou mataka nikua na antenna. Right. Antenna e lobi mai. Io. Right. Lobi. Dou bula vinaka Mikaela na Bailey Bridge Market, keitou sa vakayadratou ni raraba vei ira kece sara lewe ni vanua. Bailey Bridge Market. Mai na koli, koli. Okay. Demis. Demis. Io. Tagi mada e dua na luve ni koli, se tagi mada e dua na tinatina ni koli. Right. Ni vaqara ratou na gone ratou sa yali. Ni o tinatina ni koli mada ga ratou mada mada. Ni vaqara katakata na koli vei ratou qai drota luve. Io. Vau, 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 vau. Qori, qori, qori tiko na vica na kaloko. Io, vica na kaloko, qo tolu na kaloko mataka lailai. Vau, vau, vau. Io. Vau. Mata, mata qo. Mata, mata. Right. Ratou na gone ratou sa ta, ratou sa rogoca. Io. Ratou sa kidai sa sega ni rawa sa vika. Io. Ratou sa katakata tu na luve ni koli. Io, io. Io, io. Io. Ratou me sa na dua. Io. Io. Sa moici, sa moici ira tina ratou. Io. Okay, okay, all right, okay, okay. Stop, stop, Andika. Okay. Io. Blake ra Rosana. Right. Ratou sa vei na luchi qo mai Wele Vuesi me sobu sa vun dau moli, na kovu dau moli, ni bula vinaka ni yadra vinaka kece sara. Yadra vinaka, io. Demesi? Io. Vata na tona tiri ni kolisi ke sutu ga na gone, na tona gone. Io. Tona tiri na tona vata. Io. Right. Okay. Ocha, qai ra ka vou. Donu. Ni ra vei koto koto taka matani sutu. Io. Qai dua vei ratou ya qai sutu mai sa vei sutu mai na batina. Io. Siri kala tiko tiri ni kolisi. Io. Qai vica na matani sutu e block toka. Block toka. O sa na ko donu mai ko sa sutu mai na batina. Io. Donu mai ko na sutu ko block. Ocha qai viavia bari ko vei lai na matani sutu. Io. Vata ni sa tagi ena mosi o tiri ni koli. Vaka me wele tu normal tu. Io. Yadra vinaka Lina, na veiwekani, me vata na sere ka travel, na staff. Exam i Toorak, sa vakabibi vei Aunty Suke na nona matavuvale, e Bagasau Toorak, e na ratou lako curuma tiko na olooloa. E na gauna vinaka oqo, isa Susana Watimaravu, ka sa vakanuinui vinaka tu na veiwekani qo ena mataka nikua. Io. Io, so tiko ni tu vakanuinui vinaka na vuni. Right. Ni soqo. Io. Ni veitalai na veisa, vei na sini sa toka na. Donu vinaka. Era vuni tu, tu vuni matavuvale. Okay. Right, io. Tosa, tosa, rau sa tei beri tolu tale mai na mataka nikua. Ouch! Io, mai. Right, vata taka mataka vei keda na mataka nikua. Tani lako qai, qo Tarusila, Tarusila, e susu mai dua na vuvale lotu. Right. Rau cakacaka vuvale lotu, rau na tavata kei nona na. E? A. Ni o koya tu qai qase. Right. E gone, e gone tale ga, e dua ga na gone ni vuvale Tarusila. Na veika kece vaka lo toro tukuna vua. Io. Tarusila lesu. Tarusila lesu mo tamana na cakacaka. Io. E? Io. Ko sa wa tio na kalo kana boki sa na tane au Tarusila. Io. Toro me sa modi. Babai, babai, babai. E? Io. Toro tu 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 ri babai. Io. Lesu mo tamana rai Tarusila vata kei na toro toro ni robi toro kei na toro kono buto. Right. Io. Okei, na ka sa qai yaco sa qai li kuchipuri tiko tina. Io. Tani lagalaga o Tarusila, io, ni tasipuritaki koya o tina. Iko qai taura mai na qo na vakamatala qo, io, vata kei na talo lekaleka, na vu ni nona tasipuri. Tarusila, io, Tarusila sing and cry at the same time. With a melody. With a melody. Io. While her hair, io, is dissolving, why, and goning. Okay, na vuna vuna. Because Dad, io, saw Tarusila, io, with another Tarusila, io, io, beside the shop. Io. Okay, qo. Nona kocokoco na lollipop o Jojo, e calata na gusuna, qai curu e qara ni ucuna. Jojo want to swallow the lollipop before licking it. Io, io. And it missed the mouth. Io, io. All the lollipop, io, end up in the nose. Io. Okay. O Junior e dau taleitaka na sucu mamaca. Junior, io, likes the milk that dries. Okay. Me too, me too. Okay. No, no. Vaka e taubale tu na qari ni kini tubuna na sagana. You look like a crab, io, when Buna pinch the thigh. Okay. Ai, ai, ai. Okay, tebe se, rona vanga tak mana bo. Ai. E vaka e surusuru ena mataka nikua na carrier, your destination is my priority. The sneezing is all over the carrier, yeah, all the way coming out. Okay, dogo, ouch, go. Yeah. Yali na vakatereka ni tarogi vakadodonu. All the fake gone, yeah, when he was asked, yeah, dominantly. Okay, gone susu madrai, ouch. Gone susu madrai. Io. You look like a bread. Io. Wet bread. Cava? You look like a bread. I look like a long loaf. A tukuna o Demis, you look like a wet bread. You look like one long loaf. One long loaf. Okay. Ouch. But the long loaf is expensive now. Yeah, 90%. Yes, but very too much. Yeah. Okay. Okay, then I see go. Yes, come on. Let's talk about the boss. Okay, yes. Go, me vaka iko ni ko vakakoli mai na koro. Io. Na sala kece ga ki na koro. All the road end up to the village. All the road is like the dog. Okay. Yeah, it's like the dog. Okay, ouch, go. Vayadra mada na JB707, right, Mister Arvin Kirialatsan. Thank you so much for tuning in this morning, sir. Yeah. Yadra, bula vinaka. Okay, all right. Dogo, dogo, vika dana matani kua. Right. Lai kabasu wale na sote nei Jone. Rogo, rogo, rogo. Gome ba channel. Kakaci qo, kakaci qo, yeah. Ceva, io. Lai kabasu wale na sote nei Jone, io, ni kerei koya o Alisi me rau qai muri ni sa maca na yaqona. Tukai. Vakacava ya? O Lexeru, o Lexeru qori, qori o Lexeru. E Lexeru, okay. Kabasu wale na sote nei Lexeru, io, ni sa kerei koya o Alisi se o Eliket, io, ni rau qai muri ni sa maca na yaqona. O cei, o cei nona sote? O Lexeru. Lexeru. Lexeru's shirt, yeah, got frightened. Hey! Alex shirt, yeah, yeah, got torn by itself. Yeah, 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 yeah. When Alice asked, yeah, Eliket, Eliket, yeah, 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 so to go with her, yeah, after the grog session. Yeah. Wananavu, wananavu. Aya, o sa, rere sara na sote, rere. Vado, vado, vado. Okay. Go, dogo, dogo, au spanta tamana go. Yavavala toka ga ena dela ni loga o Tomasi me yacova na mataka qo. Tomasi keep on shaking himself at the top of the bed until this morning. I don't know why. Okay. I think Tomasi is pretending that the wife too is there. Okay. E kaya ni dua e lai dreta mai vua na itutuvi ena bogi levu. They said, yeah, yeah, someone pulled the blanket, yeah, yeah, at night. Yeah. That's why Tomasi, yeah, is shaking himself on top of the bed. Wananavu, ouch, wananavu, ouch. Awa, na waqavuka. Okay, okay, okay. Mai, mai. O ira na koli, ouch. Yeah. O ira na koli, ouch. Io. Kati tu. Io. O ira na koli, ouch. Era dau rerevaka ni lidi na yasayasa. Io. E? Io. Era dau rogo mai na kuru. Io, io, io. Okay. Io. Keda dau raici ira sara ga. Dau veitau, e? Right. Dau veitau. Dau varaga, vaka. Okay. Awa, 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 koli, awa. Okay, ouch. Iko lewa mai, o cei me sa yacani na daru koli? Io. Me sa yacana. Io. O Toto Wiwi. Okay. Toto Wiwi, Toto Wiwi. Toto Wiwi, hia, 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 hia. Io. Okay. Qai rawa kina cala. Sa cevu mai na kurukuru. Io. Na tagi ni Toto Wiwi. Vakacava ni dua e raica na tolo i Toto Wiwi? Thank you so much. Ni vinaka tale, well wishes to everybody. Monday morning. Siga na noda veinanavaki, noda cakacaka, vakabibi. Io, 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 io. Ena noda na vakananuma tiko na siga nikua na noda vakaraivula. Io. Ena yakavi edaidai. Sa rogoca me nomuni ni sa yadra ni bula vinaka. Right, Masters, yadra vinaka. Yadra vinaka. Oi, dou bula vinaka na Raiwai Masters. Io. Sere Yabaki Dilea, dara sota tale, Alesi Raula, vanuinui vinaka. Saula Radidi, dara bula vinaka. Mila, mila. Lase Waitikini, yadra vinaka. Na valevu na subscribe, na valevu na kua. Qai dua nomu like, dua nomu heart. Share taka na video qo, me rawa ni tomani tiko vei kemuni ena veimataka kece sara. Bula vinaka Jope Rabukawaqa, Tui Sue. Bula vinaka Tony Denmark, bula vinaka, yadra vinaka. O Tui Sue. Wara. Sia Loka, yadra vinaka. Sia Sarina Seni Waitui. Isa, Tevita Vakarewa, Busa, yadra vinaka, ni bula vinaka, Solo Buli Cokocoko. Tinai Kereni, yadra, Olai. Olaya. Olia. Vanuinui vinaka na vuni qaravi tavi nikua, na valevu Sia Loka. Yadra bula. Nanuma qai share, share taka tiko. Share taka tiko, my friend. Na tako. Share. Nanuma da share, qai matadua share. E, toka sa, Sheka Williams, qori na vinaka. Sere tara vakori me kere ga vei, rote ga vei tata Heru. You don't know, I tell you, eh? Vasu ni Beqa, Josi Roba na Kadamu, yadra vinaka. PD, yadra vinaka. Na valevu na Sam Sumana Tari ko Tamai Tubu na Sam Bibili. Na valevu, vanuinui vinaka na vuni cakacaka nikua. Marau tiko na yalomu. Saga mo na dau loloma, veivuke tiko vei ira na wekamu. E? Lomana tiko na nomu vuvale. E, lomani ta, lomani na, kemuni na gone, ni veiloma, da veilomani vakalevu. E, sega mo ni tiko nikua. Me yacova na gauna da na veirogoci domo tale kina ena mataka. Nanuma like, heart, share, share, share taka. Na valevu PSP, na valevu Punjas. Qo na nomuni itokani Roxy Tebuta, Ouch Mama. Ei, Dems qo. Atu. Kurumudu qo. Ni moce ni kalougata, iko checking a. Lote Waqa, na vale Musiti ni kamikamica. Vanuinui vinaka vei kemuni kece sara. Ni moce ni kalougata. Ni moce ni kalougata. Vanuinui vinaka vei kemuni kece sara.